Egan ne nyo tinga mani ara kan traini apa tu. Egar ta mana de meeting ga tiga ndel ja. Ati de niga ori suk tu giliða wan kan nang, kama gi nalnget wan ta taw ta ga de original au ga de asli. Ata tiri da wan kan nang aba nyar nget ta ga de original au ga de asli, kama gi nalnget ta taw. Ngin ngal nget طبعا nigi nalnget wan nga اللي هو بالماركة، اللي هو العلامة التجارية sonso. Nyati ka watu tinu عشان lnget tu jikira na kama ga asli. Agi nalnget بالهوية بتاعه أو بالـ identity. يعني واحد من الهوية والـ identity ولكن anga tarata wala na tawaya na tal nget ngin nga pan lu der ram. Au nga lor la wal اللي هو الـ culture na tal ngeto. Au ne go jenta ta ga asli ne ga ta ana le tar lu jile le madrubin, ale tar lu jile asli. Iga zikra. Li kal ning nya kala tiden ga ne ne ga tiden ya ta, كده جيب لي مويه معاك. Ani ngo tu wai ne ga rot ya ra. Ida moya da ni ya ti يا أخي. Ya ri ya nal na. Nya rota da mudri منين بعدين kal nge tela nya ka wala mudi kano na ninge ninge nal ka nal la nya ra na ninge gitza ta wala tanga tanga rota tar. Ni mo tela kana tu muti. Ba te ba ninge ndu tinu ala nal na jar nyar ngena ta ta nyar nya nal na yendel. Ngena ara dal dur ngo pela nga jiri nyar wala lotro wala al butro wala ga ala ba jarende al takhrir. يعني you have to be proud to speak your mother tongue language. يعني ngin ngar مهم جدا. يعني anda ni tanong wala ka, lan wala kinanga ataras la fe ala nagi na buto wala ka. Ala na de tal jiddan gi na ngata ka ngete de mo. Ana na na wala kun ko na ngata ka ngete ingilizi. Na na wala kun ma lingeta wala kun ka ro to pia. Lingete no lingete no wala de lingete wala kil jil mata. Ale tulu jile raslin atenu nunel ngijini من علامة soso ومن الماركة. Ngini ngini tenta bagay anano. Arulla nyanda ngini ngapi. Adangarti. Thank you.